ГӀашилтӀе гьижра гьаби. Мадинаялде индал Расулуллагьас гӀадин, гӀештӀерица квер бакъун, шаргӀ билълъине гьабуна. Халкъияб кечӀалдаса. Гендерил цо-цо гӀадамазул лъикӀаб гьоркьоблъи букӀана Шурав вукӀарав генерал Клюгенаулгун. Гьеб бухьен къотӀизе теян Шамил лъугьаниги, гӀемерисел росуцоял гьесда разилъичӀо. Имамзаби сабаблъун росу бухӀун букӀиндал, Шамилиде рокьукълъи бугел гӀадамалги рукӀана гьенир. Шамилица хӀукму гьабуна эбелалъул росулъе ГӀашилтӀе гочине. Гьеб букӀана 1836-абилеб сон. Цо къоялъ гьес ГӀашилтӀе ругьел битӀана, гьезул гӀолохъаби жиндихъе рачӀаян. Сардил гӀужалъ имамасухъе гӀештӀерил 16 гӀолохъанчи вачӀана. Рокъоб букӀараб къайи-матахӀги бакӀарун, кӀиго гӀолохъанчияс гъажалда Шамилил васал Жамалудинги ГъазимухӀамадги рекӀинарун, гьел ГӀашилтӀе ана. КъватӀиве лъугьунаго, Шамилица жиндирго минаялдехун вуссун абуна: «Дуда жанив вукӀун, дие дин тӀибитӀизабизе рес гьечӀелъул, дица мун рехун толеб буго. Инсанияталъул бищунго хирияв МухӀаммад аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Макка шагьар рехун тана, дин тӀибитӀизабиялъе гӀоло. Дуда жанив диналъе квербакъизе рес рекъолеб бугони, дун духъе вуссинеги бегьула», – ян. Гьелдаса нахъе имамас ГӀашилтӀа эбелалъул минаялъуб кӀиго сон бана ва гьеб заманаялда жаниб гӀештӀерил жамагӀатги шаригӀаталде бачана. ГӀашилтӀа вукӀаго, Шамил имам теларилан лъабцӀул ракӀарана ансал. Цо цӀул гьез хьиндалазул милиция битӀана Шамил ГӀашилтӀаса нахъе къотӀизе. Милициялъулаз жидерго ахалги хузалги хвезаризе гурилан хӀинкъарал гӀештӀерица имамасда абуна: «Милициялъулал нахъе инегӀан, росулъа къватӀиве ун лъикӀилан». Гьез абунилан жинца хӀатӀикилищцин багъаризабизе гьечӀилан чӀана имам. Цинги анцӀгогӀан гьалмагъги вачун, ярагъги борчун, Шамил гӀештӀерил росу бихьулеб бакӀалда гохӀтӀа рещтӀана. Гьениса нахъе аян абизе чи вачӀиндал, Шамилица лъазабуна: «Дун гьаниса нахъе инавизе кӀолев бихьинчи ватани, дихъе вачӀаян абе. ТӀокӀалъ гьединаб жо абизе вачӀарав чи дица нодо бакьулъ жоги речӀчӀун чӀвазе вуго», – ян. Пачаясул аскарал Дагъистаналъул мугӀрузде рачӀунел ругилан рагӀидал, 1836-абилеб соналъул 20-абилеб ноябралъ имамас генерал Реутихъе гьадинаб кагъат хъвана: «Дица нужеда лъазабулеб буго, хьиндалазул, бакълъулазул, гӀандадерил, багвалазул, чӀамалазул ва цогидалги мугӀрул жамагӀатаз шаригӀаталъул рахъ кколеб букӀин. Жидецаго гьабураб къотӀи хвезабураб росуги гьез биххизабизе буго. Гьединлъидал нужее цо-кӀиго росдал гӀадамалгун кӀалъан пайда букӀине гьечӀо. Нижергун рекъел гьабизе нужеда ракӀалда батани, ниж гьелда разиял руго. Нилъеца гьоркьоб хӀилла-макру гьечӀеб ракълил къотӀи гьабизе буго. Нужее рагъизе бокьун батани, нужеда лъан букӀа ниж рагъдаса хӀинкъуларел бихьинал рукӀин. Нилъеца цебеги рекъел гьабун букӀана, амма гьеб нужеца, щибго нижер рахъалдасан гӀилла гьечӀого, нижер ракьалде рачӀиналдалъун хвезеги гьабуна. Гьединлъидал гӀайиб нижеда гуреб, нужедаго буго».